Юнус-бек Евкуров призвал всех прихожан прислушаться к имамам и богословам. Терроризм к исламу не имеет никакого отношения, и истинные ценности религии надо донести до всех, особенно до молодёжи, отметил глава региона. Аз хьалха яхад, тӀехьа яхад. Тахкачул тӀехьа Сири вагӀар, хьалха байнараш, хӀанз розыске бараш, доккха гӀоз тӀа Ардиан тӀа яхар, лелба нах разный маьждигаш ба. Аз массаза яхад, имама бехк бе беза. Дийшача наха бехк бе беза. Но Ӏаьдала ший болх ба, Мухьаммад-Салихь, хьо кхета, хьо кхета, и нах хиннадий укх чу, хиннабац укх чу. Леш хиннабераш. Из уж хиннавале, из вовзаш укх чу багӀа ма бий нах. Хьалха яхадар аз. Из вовзаш шоана хиннавале, из воша а дӀаводаш, хьаводаш, Ӏавига, дӀавига, телефон дӀа-хьа тӀера. Вано васал дийсна вожик ян хӀама хиннадале. Укхаза да важ, начальник ГОВД ва, участковый врач да ала деза. Лорде, шоаш лорде, нах лорде. Бусалба бале, бусалба беце, керста бале, нах ма боабе, наха тӀа ма хой. Хьай хьаькъалца ваха. Хьай хьаькъалца ваха, хьа дер. Тайпан нах ба хьа. Дала хоастам ба, тахан цхьа тайпа дац вай, шиъ, кхоъ, виъ, 10 дийша саг воацаш. Диве тайпа. Моллаш болаш, хоза хьаькъал долаш дийша хӀама ма дий. Хьавола хатта царга. Маьждигаш, ийс чӀараш цӀи ма тохкийта. Цунах хаза вац, цхьан адвокаташ, цхьа имам вац, цхьа дийша саг вац, хьакъуча вена, Сири гӀуллаш, укхаза гӀуллаш, гӀозат гӀуллаш, из гӀозат кхутушан, тӀом бийлача, цхьа вац дийша саг. Дала хоастам ба. ЦӀераш тӀатохкача цхьа шайка да. Имамаша, пӀаьраска де доацаш, кхыдолча дийнахьа, иштта ши сахьат дале, кхо сахьат дале, Ӏохайша, кхийна хьагулдеш, делкъа ламаз, делкъа ламаз хилда, марха ламаз, марха ламаз хилда, къамаьл дувца, кхыча наха хаттараш тӀа, кхы царна. Честно вай, бытовой дола хӀамаш. Хьал са киса укхаза сулхьаш дохк, а сай устаза вирд доаккх. Дала аьнна дале, ватӀа валаш дохк да. Аккха са устаза, сай устаза вирд доаккхаш вола, сай устаза къоабал вола со. ШоллагӀа кӀезига бусалба ва са. АллахӀ цаӀ ца веш ва са. АллахӀ масига яхача хана, тӀаккха яхар имама дувцар, шоана массанена доагӀаш дац шоана из. Цу моча кагийча наха доагӀаш да из. Дала пайхамар бакъ ца веш ва са. Дера вац. Боккхий нах болаш дӀачувахача, акхарна массанена хов, миччахьа боккхий нах, боккхий нах болаш са дӀачувужа вале, мала са, мехкда вале, мала са хьаким вале, керта хӀама йоацаш дӀачумоалац са. Са дас Ӏомаваьв со иштта. Са дас Ӏомаваьв со, Дала гешт долда цунна, бенна мел Дала гешт долда. Се даь-воӀ са вале, се даь-воӀ са хила веза са. Дера къонур вац сона, Абу аль-Багдади ма вац, кхывала йовсар ма яц. Сона да хила везаш саг. Са да ва са. Ламаз долаш, марха долаш, дукха хало из я, Сибре яхаш, ай цул воккха, воккха, лакха саг мала хила веза сона. Цунна хьехам бе. Хьалла Сири, хьалла Ираке, кхыча интернет чу шоаш устазах а шо дагӀаш дай. Устаз къоабал ва цар яхаш, дера къонур, шоана бӀаргагуш вола саг, динах бовзаш вола саг, вай къаман воацаш вола саг, из бахьанца вай къаман нах, шоай бусалба нах боабеш ма дац. Об этом